Ian chinga Rangman Patal re·baenemo ripengrang, manderangni video upload ka·rangko, reel upload ka·rangko nikenba an·ching re·baenchimo, dakpile an·chinga ripengrang, manderangko nibo, dakpile mande bang·bea. Mandean mandemo, da·o chingaba sakbri mang cha·chakchim ka·enga. Maina an·tangni cha·na ringnan ka·tong saenga. Maina nokchinin sari sachimo ka·tong, indiba kusikon dal·bate ra·a dakejok an·tangbamo. Maina unosa julumuk saenjok ta·osa. Gastric dongani a·sel dakpile saenga. Maina sam tarie donachimo. Tari sa·tiko, mai, uni sam tarie donachim diba gual ba·sranjokmo da·o maiko. Dina jakchikna nangenjok. Namkalango ong·ode on·tisirangna re·jipe niatnamo. Dina uan mande bang·a ripengrang, an·sengamo. An·sengde an·senga. Sa·dikarangkon gual nangpilengamo, an·senga dakpile. Chiko nibo ripengrang, dakpile an·sengamo. Autokenga, mande bang·e autokenga, nibo. Dakpile mande bang·amo. Wa·cham dakpila mandean. Maina Rangman Patal asolde uchisanamo, ua ka·machisanane. Maina da·o atchuni aganangani gitade uchide re·angna man·jane aganemo. Maina namjaode namja, re·angna nangjamo ripengrang. Dina ian an·senga, ianon an·sengemo. Chirangan dakpile rongtalachimo. Auna sikachim angaba. Sarang namong ong·ode aunaba donga. Dakpile rang·a, dakpile nibo, ayo, an·tangde kenbeengta, changsa baitan tuenggen nira. Chini rongtalan an·sengjokmo. Dakemna chinga uchini re·baamo. Dakemna manderangno on·chia auna am·ena chi rongtalbate nika an·tangba ianomo, dakpile chiba silbate nika. Uo dakpile sila, bridge-rangba dongpilaka. An·senga saimo. Dakemna ia a·bri jarik jarik usa re·baengango uchinidemo. Uchinaba re·angoba re·baoba a·bri jarik jarik usa. Dina an·senga dakpile, a·bri ruronga, ga·sua. Dakemna da·alni videode iasan sakantinan. Bye bye.